k'uchunakana, jawir manqhanakana, kawkhantixa mä antena utjkaspan, ukhamaraki aka uñtañanaka, televisión uka utjkaspan, ukawjaruw mant'ataski jilanaka kullakanaka. Ukhamaraki aka jawsañanak tuqisa, jumanakaxa apaqt'asipxasman aplicación uksa, ukhamaraki jan uksasti uka redes sociales, Facebook uka tuqisa, chikañcht'asitarakispawa. Jallalla, jallalla jilanaka, chiqpachansa pachanakax jank'akipuniw jalakipawayaraki, mäkipuniwa urunakasa, simananakasa, phaxsinakasa, maranakasa jalakipaskaraki, ukhamakiw jakawix jilanaka kullakanaka. Jichhüruxa mayni jilataruwa jawillt'ata jilanaka, khitirakïpacha sapachata. Jupaxa Sabino Chávez Mamani sutiniwa. Kawksatas, ¿no? Kunats jichhüru aruskipt'añän. Jupa pachpar aruskipt'añän jilanaka kullakanaka, jichhüruxa jach'a sikuri uksatwa aruskipt'añän. Jisa, siku. Kunas siku, ¿no? Waljaninaka jichhürunakanïna zampoña, ukham sutinakampis uñt'atakixaraki. Jilata Sabino, markachiriru arunt'asiñäni. Markamasinakas uñt'asinkarakpacha, inasa wila masinakasa, ayllu markansa, khaysa Qullana markansa, UPEA tuqinsa. A ver, ¿cómo? Arunt'asiñäni nayraqata jilata Sabino. Ukhamaw jilata, askiyaru makipan sas arunt'asiñäni jilanakaru, uñch'ukt'anikunakaru, uñch'ukt'anipachawa, aka Altupat markansa, UPEA uksan uñt'asipxatän, uka jilanakas uñt'anipxarakpacha, ukhamarakiwa khaysa provincias, markanakasan, ayllunakasansa, jupanakaxa isch'ukt'asipkarakpacha, uñt'asnippachaw sañäni, ¿no? Inas redes sociales uksa chiqs uñt'asnipxarakchi, jupanakar arunt'asiñäni, askunam, askiyaru makipana jilanaka kullakanaka sasa. Taqi jumanakaru arunt'anipxsman jilanaka kullakanaka. Jichhüruxa jilata Sabino Chávez Mamani, jupaxa khaysa vocal del Tribunal Electoral Departamental uksan irnaqaski. Yatiñanakamataki, ukhamaraki UPEA uksana yatxatatawa. Yatichiri, yatxatiri. Ukhamaw, mak'it markachirir arst'añäni, waynanakasa uñt'asini, sullkawirinaka juk'ampis jilata Sabino, yatiñ munapxi. Kunjamatsa yatichirir purirista, saw sapxi yaqhipanaka. Yaqhipanaka sapxaraki, kunjamats purirista. Nayax jilata Sabinjam puriñ munirista, vocal, Tribunal Electoral Departamental, ukar kunjamats purirista, kunjamats jilata Sabinjam yatxatirista saw sapxi. Arst'añäni, a ver, jakawita jilata Sabino, kunjams jakasinita, kawkhans yuriniwayata, kunjams jilsuniwayata, a ver, aka markar purinita. Jani aka markan waljaninaka jan yuritäktan, jilanak kullakanaka, ¿no? A ver, ukat mak'it aruskipt'añäni. Bueno, jila, ukhamawa, nayax yurtwa khaysa jatha Ch'axan sañäni. Ayllu Qullana, uka ayllu Qullanaxa phichqa jathaniw sañäni. T'iraxawa, Umanata, Ch'axanaxa, Jayqaran. Ukaw ayllu Qullana sañäni, ukax pusi ayllu jupanakax apnaqasipxi, ukax Qullana, maysi kupirakiwa utjaraki ayllu Kupi, jupanakasti sañäni, Killuyu, Pampaxasi, Tikata, uka Kutukutu uksanakaw jupanakaxa ayllu Kupipxaraki, ayllu Taypi sañäni. Kupi, ch'iqa, taypi, ukhamanakaw utjnaya. Ayllu Taypixa sañ munixa, anchitaxa Muruqarqa, Ch'iñaya, Phuqraqa, ukhamarakiwa Lliji Lliji sañäni, Ayka, uka jupanakaw. Arunt'añäni uka jilanakaru. Uka ayllunakan uñt'asinikpachistu jilata Sabino. Ya, a ver. Ayllu Sullka jupanakasti, Kankanani sañäni, Kalinsani, Chiluni, ukhamarakiwa Qhillawi, jupsa, jupa jilanakaxa, ayllu Sullka, ukanakap uñt'ataxa, Amsta Qullana sasa. Uka sañ munix jila, Qullana sañ munixa Jiliri. Jiliri, Kupisti Arkiripa, Taypisti Taypinkir yuqa sañäni, Sullkaxa Qhipa yuqa. Entonces uka markax nayrjasta qutuchasitaynaxa pusi yuqaniru. Jila sullka, jila sullkanaka, sañäni, jila sullka. Jiliri Qullana, Arkiripax Kupi, Taypinkir yuqa, ukhamaraki Sullka yuqa. Uka pusinixa qutuchataynax sañäni mä marka. Uka markax sataxa, Umanata. Amsta Qullana. Ukataw uksan yurirïtnaxa jila, ukax khaysa provincia Camacho uksankiwa. Ukatwa akhama jach'a markanakarus purinitaraki, yatxatañataki aka UPEA uksanaw yatxatarakitäna, primeroxa carrera Ciencias de la Educación, ukxarusa yatxatatarakïnwa carrera de Arquitectura, ukhamatwa thaqhawinakas utjarakïna, a ver, kunjampunïpachas ukana saräwinakata, aka jach'a siku uksatsa, ukhamarakiw aka chullpanakxatsa yatxatatarakïna, sañäni, investigación sañäni. Ukanwa, ukhamarakiw arxayiri saratarakïna, khaysa Lima markaru pay kutiw conferencia, ukaru saratäna, ukhamarusa, aka Buenos Aires uksanxa utjarakïnwa Red de Investigadores del Cono Sur, uksans yatiyatarakïnwa aka jach'a siku uksat, ukhamarusa aka La Paz, apasirakïnwa 2017na Jornada de Investigadores del Departamento de La Paz, uksansat, Chikanchasitarakïn, ukhamarusa Congreso del Patrimonio, uksan chikanchasitarak, ukhamarus apayatarakïnwa yatxatäwinaka khaysa Ministerio de Cultura uksaru, Gobernación uksarus apayatarakïn. Ukhamatwa mä tesis utt'ayata jila, tesis de maestría sañäni, Origen cultural y arqueológico de marca Umanata sas. Ukxatawa yatxatata aka saräwinaka, ukhamarusa khaysa Lima markansa mä revista publict'atarakiw, jilanakax uñt'añaptak, ukas traducción, ukas inglés, francés, uksarus sapxsutarak, como. K'al aka Umanata, uka markaxa inglesans uñt'ayataxi, francesans uñt'ayataxi, ukhamäxi jilata, uka yatxatatanakaxa. Ukhamaw nayrja jilanakax inas medios de comunicación, uksanakax inas jan uñt'apxirïkchint kawkhankarakpach Umanatasta, jichha tiempox Umanata, ayllu qullan, ayllu kupi, ayllu test, uñt'xapxi jupanakax. Entonces, ukarjamapï nanakaxa, khaysanxa ukankirïkasaxa siku phust'asiñ ukaw. Uka mä arux utji jila. Mä chachaxa, siku phust'asiña, pinkill phust'asiña yatipuniñapaw, siw. Ukaw chachax sañäni. Ukachax kullakanakasti, qapt'asiña, sawt'asiña yatiñaparakiw. Ukaw saräwinakasax sañäni. Mä normas, inas ukham arsutaspis, sañäni. Thakichata ukham. Thakichata. Ukham thakichat, ukham sarxarutäpxi, ukarjam churux sarayatakïskarakiw. A ver, jilata Sabino, janir aka jach'a sikuri ukatwa aruskipt'añäni jichhärmaxa. Jisa jilanak kullakanaka, kunayman yaqha janakanxa, yaqha televisión ukat uñtañanakanxa, jich kunaymanak yatiyasipkpacha, jaqi jiwayasitäna, jaqi kamachasitäna. Kun adepto ukanak nuthapiyasipchi, arsexa khaysa ONU uksankaskarakiwa, akham sarakiwa, akham sarakiwa. Kunasay kunapan, kawkisay kawkipan jiwasaxa, thakhisa, arusa, amuyusanaka laqanchañas, jach'ar sartayaña, uka amuyu jilanaka. Nay anchit amuyt'iristu jilata Sabino, nay yuspagarsmawa aka wakichäwir purt'anitamata, jank'ak jalaniwayta jilata Sabino, askinana, jallalla, ¿no? Jilata Sabinjama, yatxatirinaka. No, aka investigación, como que parlatachi Universidad, ¿no? No, pankanakas wali aytata, teóricos, ¿no? Khaysa Europa ukan yatxatirinaka, ukanaka wali aytata, sañäni. Aka Universidad Pública del Alto, ukanxa, jilata Sabino Chávez Mamani, ukham yatxatatanakaw utjaski, walt'atanakaw utjaski. Walt'ata. Yaqhipanaka sapxarakï, yaqhipanaka. Jani irnaqäwix utjkit UPEAnkirinakatakixa. K'ari jilata Sabino, janiti, ya uk, yaqhawsanaka parlañäni. Jilata Sabino. Kunats aka jach'a sikuri ukat wakiskiri arsuña. Ninkharna qhanañcht'askayätawa. Markan thakipankiwa sasaña. No, aka jach'a sikurinakan utjarakiwa, jani jach'a sikur ukhamakïkitixa. No, jan ukasti aka thakisanxa, akaxa arkani, irani. A ver, ukanakat mäkitam qhanañcht'awayäna, juma juk'amp yatxatatäta jilata. A ver, kunawsatix jumanaka ist'apta jilanak kullakanaka, ¿no? Sikuris de Italaki, sas, uy, ukham uñt'atakïta, a ver. Ukat juma saskayäta, jani Italak sapakïkiti, sawistax, ¿no? Janiw sapakïkiti, jan ukasti. Wali, walja markanakanwa ukaxa akax phusata. ¿Cómo? ¿No? Aka siku, ukas jani ukax siku saki jichhürun jisktänx, ¿no? Jani sampuña saki jichhürux. Pero siku, sikiña, sikiña. Siku. No, ukat jutix sawsas, a ver, ukat ist'añ muni markachirixa jilata Sabino. A ver, qhanañcht'añäni, aka phaxsinakas ukax tukusxarakïna. A ver, ukanakats qhanañcht'akirakiñäni. A ver, jilata. Aynachat qallt'asiñäni, a ver. ¿Vale, qué poner? Aka siku sañäni. Primero aka Lima markanwa sikt'apxit, kun sañs munix siku. Ukat chhamayninakax sixa, peruano utjiwa mä qura ukax sikuras, ukata jutix sapxi. Yaqhipax sapxarakiw khaysa junt'u markanakanxa mä jach'a katariw utji, ukax sikuris sata, ukat jutapxi sas. Kachamaya amuyawsipan janip khumäkitix. Achilanaka awichanaka janixa jichha tiempo jam jiwasjamxa arusksitix. Ni sampuñskit, ni sikuskis, ¿no? Ukax castellano kutikipayat uka. Jupanakax sixa sikhu. Ukax sañ munixa sikt'a, ¿no? Ukatpi iran arkan tukti. Irax sataxa irpiri. Arkasti arkiri. Ukatpi irpirixa sikt'ix arkarux. Arkax wayt'an, yast, maynix sikt'arak, wayt'i, waynuxt'asipxi panini. Ukaw mä aruskipt'äwi sañäspawa, amuyawsipanxa aka siku tukt'äwix. Sikhuxa aruskipäwi. Ukampi jilïrinakax aruskipt'i, waynuch maqt'achunakax aruskipt'i, jisk'a ch'ilinakax aruskipt'arak ukham. Ukat aka sikuxa kimsar t'aqatawa sañäni. Sank'a. Uka anchhit jumampunampi anchhit sank'äxtan, achach puqutäxtan, ¿no? Ukaxa jach'äkixa uk katthapxañasax, ukaw sank'a satax. Jichha tiempoxa astan jachapachanakax sanja sas. Sí, ¿no? Sí, sí. Chiqpach aruxa sank'a, ¿no? Chha ukxar jutarakipi, este, chikankiri ukax. Uka jichha tiempox astanxa ukaruxa mala. Ah, malta, sa. Malta, ¿no? Malta, sa. Sañ munixa maqt'a. Maqt'a, ukax waynuchunakap uk katxatañapa. Maqt'a lluta jutaski. Maqt'a lluta jutaski. Waynuchunakat. Waynuchunakat, waynuchunaka uk katxapiñapa. Yast qhipar jutarakixa jisk'a wawachu, wawanak. Ch'ul. Ch'ul, ch'ilisitunaki. Ch'il. Ch'ilisit. Ukax chiqpach anarusa saspaxa, sank'a, maqt'a, ch'ili. Ukap aymar arusan, uka sikhu. Chuli, sapxi, chuli, ukham. Chuli, suli, ukham, sapxi. Suli, ukham saki sutichxapxi. Ukat chhax, jiwasa ukhamru t'aqañasax, ukat chhax, sank'akamaxa, sank'akama aruskipt'asiraki. Ukapi amuyuw sañäni, saräwinak. Maqt'axa, maqt'akama aruskipki. Ch'ilisti, ch'ilikama. Ukatpi sank'axa, pusi, mä tropanxa, mä taman, ¿no? Qutuchanxa, pusini. Pä ira, pä arka. Ukxarusti, maqt'anakanxa suxtaniraki. Kimsa ira, kimsa arka. Yast ch'ilinakatxa pusinirakiw. Sañäni pä ira, pä arkaraki. Taqpachanisti 14. Chha uka 14xa, amuyasipanx kunats 14. Nayrja jilanak kullakanakaxa, amuyapxar achilanak awichanakasaxa, phaxsi mamampiw jiwasax ira pusiña sasa. Ukaxa chika phaxsi sañäni, ukap chika phaxsi. Chullpanakapax aka jach'asikun ukham puchaski, uka kitukit patan ayllu qullanana. 14, phust'asiri phichqamay sux kupixa, perdón, paqallqu kupixa, paqallqu ch'iqax, ukaxa mä tropa. Thuqiripasti 14raki. Mä amuyxasipanxa, 28. Castellano arunsnaxa, calendario del fase lunar. ¿No ve? Ukampi purapt'xixa. Ukampipi, ukataw sataxa, aka jach'asikuxa, castellano arunsapxixa, ceremonial. Aka phaxsi mamampixa jupanakax irapusipchix. Conexión cósmica sañäni, ukan jupanakax irapusipxi. Chha, ukatpi aka jach'asikuxa, aka markaruxa, aka marka umanata ukaruxa wakt'ayataynax sañäni. Uka pusi ayllunin kharst'ksnaxa, qullana, kupi, taypi, shullka, uka pusinixa, jupanakaxa amsta qullana, ukax sañ munixa, chachaxa. Chha ukaru utjarakipi akax, este, kupix siqi ukax. Ch'iqax siqixa utjarakipi, aynach qullana, lluphaqa, waywaqanchi, pumaqanchi. Jupanakaxa pusinïpxaraki. Ukarusti, jupanakan jalapa siqipasti, sañäni, aynach qullana. Ukax warmixaru jupanakaxa wakt'ayapxaraki. Uka chachachaxakixa, ukan wali jach'a punchun, pä punchun, thathantat sañäni, uka p'allqan, chha k'allampunakan, ukhama, ¿no? Jach'a sombrero satasa, chha, jach'a tankanaka, ukan, chha ukapi amsta qullanankixa. Jupanakax kupix. Ch'iqaxasti sañäni, ukax much'ulli sasa sapxixa, uka loro phuyunakan, ukan t'ikhast'ata, ukham ukax aynach qullan. Amuyasipan, amstanxa, janixay utjkisiti uka lorox, ¿no ve? Ukatpi jupanakax ukham sarayasipxixa. Aynachansti. Claro. Aynachansti, ukhama saräwiparjamarak jupanakaxa, wakt'ayasipxi isinakap. Q'alla loronakanasa jawir manqhanakan utji. Ukhamapi, ukat yast paninpach jaqtapix mä troparux. Paninpach jaqtapi, amsta aynacha, chacha, warmi. Ukatpi aka lago Titicaca, uksat saräwin thakinakapax utjixa, Titikakat aksarusti, quta axsar sañänixa, ukaruxa, este, urqu sapxipanakaxna, urqu suyu sapxisa, uka pachpaskarakiw, ukat uksarusti, uma suyu, warmixa sañäni, ¿ve? Cha markanakasan, saräwinakasan utjipi, chachaxa, warmixa. Panini janixa ikitaskisitixna, ¿ve? Sikurinxa ukhamachaskin. Chachaxa, warmixa. Ukham uyumpikipanxa, cha ukhama saräwipanxa jilata, janipi akaxa españolanakax apankitix. Ni kunkipa. Ni, akax markasan saräwisaw akax. Inas maykitam qhanaysañatak jilanaka, kunatrak aruskipasipachaka jilanakasti sasaparakispan. Jilata Sabino Chávez Mamani, jupampiw jilanaka kullakanaka aruskipt'ataski. Kunxatsa aruskipt'ataski, niya aka awtipacha ukaxa na jallunakas amuyxaptat jilanaka kullakanaka, jallu jallxatanxiwa. Mayur simananakax wali phaxchanawa, wali thaya ukhama, janiw jallux utjkänat, jichhürunakanxa yasta nayrir jallunaka purxatanxi, kunatsa ukhama jallunaka utjpacha, aka jach'a sikuri ukax kunjämäpachasa aka pachasanxa, saräwisanxa, khaysa qullana ayllunxa, khaysa kawkitäkiti jilata Sabino Chávez ukaxa, uka tuqitu aruskipt'ataski. A ver, arst'askakiñäni. A ver, aka españolanakax janiw aka yatiñanakax apankitixa. Sí. No, a ver, uka tuqin, uka kawkitankaskayätan jilata. A ver, qhanaystaskakiñäni. Marat qhipaxru chillqt'a. A ver, chillqt'aska, ni kuti qhipantañacha jilata. Qhipantaña. Qhipantaña. Mä ch'ankhaw jalsutayansa. Ay, a ver, qhipantaña. Anchhitax jumaxa awasirxat parlt'askäntax. Amuyasipan jilanakax, amuñchitax amtasipxaniwa. Mä phust'äwixa, bombo jawq'aranakampiw qalltix. Punku, punku, yaqhipax kaltum phutim, kaltum phutim sapxanari. Kaltum phutim, ah, ya. Ukax qalltatakipi. Entonces, sañ munixa, uka juyphi pachaxa, uka pacha anatixa, cha tiempoxa, pacha q'ixu sapxi yaqhipaxa. Pum, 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 ukaru sarayax ukax. Yas juyphi pachan qhtanxa, ni kuna uka pacha q'ixus kuna sutxit. Cha uka phusawi tukt'ayxixa, pacha q'ixurak yast sarantarakix. Uka sañ munixa. Akan awasir pachax tukuyxiwa, akat khursurusti, siku phusawixiw, wañapacha sañäni. Cha tiempox todavía awtipacha sasa, o jan wal arsustan, ukaxa, juyphi pacha. Juyphi pachan. Chas tukuyxixa, ukax siya, akakamakiw nan sarasxax, tukt'ayasxaraki, yast awasir ukat khursurux qalltantxan. Ukapis saräwisax wankaranaka uk jawq'arayast, uka saräwinkaski uka, ni kuna aliqa, ina. Ina jani aliq jawq'arasïkiti ukax. Jani jallupachan jawq'arasasnatix. Janiw, janiw. Qhanpachan. Cha, chikaxaw awasir pachankixa, uka pachanata janiw utjxitix, ¿no ve? Qallta tukuyaki ukax. Awasir qallta, awasir tukuy, ukhakiw ukax sartarakix. Uk sañ mun ukaxil. Entonces, chaxa uka españolanakxat saraskakiñäni. Aka Italaque markaxila utt'ayasitaynaxa, aka pusi ayllumpi amsta, aynacha sañäni, 1596, uka maran. Ukxa purinipxatayna, uka pusi ayllunakaxa, uka Italaque markanxa pusi k'uchpi utt'ayasipxataynax. Qullanan utjawipa sañäni, kupin utjawipa, taypin utjawipa, sullkan utjawipa. Ukax markan. Marka, Italaque markan. Uka jupanakap yast phistachapxi. Ukan phistachapxänxa, sañäni, fiestas patronales, aka Corpus Christi, fiesta de Carmen, fiesta de San Francisco. Jupanakaw ukhunt'uchapxän. 1596 hasta 1958 kam. Ukan jupanakaxa, por ejemplo, saräwinxa, thakhäwinxa, suxta uru phistachapxän jupanakax, kimsasti Italaque markana, kimsasti ayllunakapan. Ukhatpachaxa hasta 1958 kamaxa, sañän, en el periodo colonial y republicano, Italaque capital de Sikuri, ay ukhamäspay. Chaxa medios de comunicación, jupanakax ukanpi mä juk'axa maysar kutikiptayxapxi, kuna cámara apt'ata sarantapxi, kuna qillqäwinakas periódicos, Sikuris de Italaque. Ukat jupanakax uchantapxi. Cuando realmentexa jach'a siku ukhamaw género musical uñt'atax. Aka jach'a siku jupanakax tukantapxatayna hasta 1958 kam, cuando Preste Mayor pasapxän jupanakax. Cuando utjänpi Italaquensa, mä saräwixa marka p'itañaw sas. Jupanakax marka p'itax, janiw marka ukan kuna p'itapkarakchis kunas, sino ukax mä saräwipi marka p'ita sas utt'ayasipxatayna jupanakax. Qullananakas ukan altaranak wakichrantasipx, kupinak taypinakas, siqitik, siqikiw Italaquer purintapxi, siqikirakiw Italaquetsa kutsxapxaraki. Chaka 1958 ukanwa iglesia uka phichantasxapxatayna Italaque jilanakax. Ukat 1959 jupanakax kutsxapxi. Aka pusi ayllu qullana, kupi, taypi, sañänixa, sullka, jupanakaxa Umanatar kutsupxi. Ukanpi jupanaka utt'ayasipxarakixa, Corpus Christinxa, qullanan, kupip, taypin, esquinap sañän pusi ayllpach. Puspacharakiki. Puspacha kut'ap. Chukaxa Corpus Christi. San Franciscon jupanakaxa utt'ayasipxixa pusi mara. Qullanan marapa, kupin marapa, taypin marapa, sullkan marapa. Icha ukax muyuraki. Muyuraki ukax. Cha jumatix mä prest katuqätaxa, janiw uka mara pachpaskätix. Pusi mar suyañamax. Aka marax anchitaxa kupin marapäskiw. Maymara qullanan marapän. Aka marax kupin marap, maraxa taypin marap. Khuristi sullkan marap. Ay ukham utt'ayata jupanaka utt'ayasipxatayna. Mientras que aka, este, Llup jaqinakasti kutxapxaraki markapar. Pakawri Tajani. Jupanakax ukat jichhürkamaxa Corpus Christi fiesta jupanakaxa wakt'ayasipkak, sarayasipkak. Janiw ukax aka mä tunk, pä tunk marakïkit, sino nayrjatpach saräwinaka ukax jila, chakamax jupanakax utt'ayasipxatayna uka siku phusäwinaka. Thakhi apsutäkaspas ukhampuni ukax. Ukhamaw. Saranakapankaspas ay ukhama. Jilata, a ver, mä k'itampi aka jach'a sikuri ukaxa taqi kunas aka saräwisanaka, luräwisanakaxa, achunakamp chikanchatächixaya. ¿No? A ver, ichaxa anchita phusasipkiti, janich phusapki aka jach'a sikur, aka jach'a sikxa kunach qalltaskaraki, kuna yaqha phusanakach utjaskaraki aka markam tuqinxa jilata, kunjamakis aka juyranakampis chikancht'asiraki, a ver. Ch'uñu kayanakampit chikancht'asi aka jach'a sikuxa, ukat kunasa sata, sata qallta phaxsin, ukatxay sata qallta phaxsi satarakichi jilata Sabino, a ver, ukampit, a ver, kunjams ukax chikancht'asi aka achunakampi, aka phusanakampix. Saräwinakasax jila, markanakasan saräwinakapaxa achuwinakaru, uywawinakar sarayataw. Ni yaqhäkit. Aka calendario occidental gregoriano, ay ukhamaru utt'ayatäkit, ¿no? Jiwasax markanakasanxa pä pach jakastan. Juyphipacha, ukan tukt'asixa jach'a siku. Ukax chachaxar uñtataw, jach'a sikuxa juyphipachatakiw, ¿no? Y hasta ukxatxa utjarakipï jallupachatakixa, nanakanx tukasixa tama pinkillu. Anata, chayawa, sañanaka, año nuevo, tsukat jupanaka mula thuqayañtakisa tama pinkillu tukt'asipxi. Ukanxa jallupachatakiw ukax. Yakat jaqhatatampix tukt'asipxaraki jupanakaxa tarqa, moseño, ukanak. Pero janiw ukaxa satäkaspat Umanatataw sasa, janiw ukax. Yaqha jilanakankiw ukax. K'arisixarakispa Umanatan phusäwipaw sas. Pero jupanaka phust'asipkarakiw moseño, tarqa ukanak. Pero tama pinkilluri principalmente jupanakan saräwinakapax. Ukanx, por ejemplo, pinkilluxa tukt'asi, chachanakax tuki, warminakax uka taypin wankt'asipxix. Jani warmixa aliqak qunkis, aliqak thuqkis na. Warmix uka taypin wankt'asi. Sikuns ukhamarakiw. Inas yaqhip jilanakataki. Wankaña ukax kamsañs muni jilata Sabino. Castellanoru anusnaxa acompañamiento musical. Jayllt'aña. Jayllt'aña. Jani phusapkiti jupanakax. Jani, jupanakax jayllt'apxi, wankt'añ sañän. A ver, inas jan walarchis. Waya ya, sasa, kullakanak tiyanakax wankt'asipxi. Kawkiti tukuyakixa, ukanas, waya ya, iku. Ukar jupanakaxa, ukampi jaqhatapxi jupanas, anchit sañäni mä manq'a ukan wakist'astay, ukaru aychamp jaqhatt'ataxa, uka muxsanix, ¿no? Ay, ukham, o si no, mä wisllampis. Jayuñcht'atas. O sea, wayk'itampis willqatat, ukaw sumax sañän. Ay, ukham. Irwawiñampis, willqatalla, ¿no? Ay, ukham. Ay, ukham, ukaw sumanix manqt'asis. Ukhamawa kullakanakan sarawinakapaxa. Entonces, ni jupanakaxa mä k'uchunkis, aliq sayapkis tuqi paniniwa, uka armonía. Chachatix ukan wankxaspaxa, ni wali qhaspatix, chachax thurarunïstanxay, warminakasti mä uk'a sallar, ukapuni sum jaqhatix, tiyanakana. Kuarjamaw es wakt'ayat, entonces, cha akat khursuraxa, cha apil satasa yastaxi, qallantxani, qallanta, yasta ukaru ch'uqi sataw purinxani, ukhamax yapuch k'upkatañanak, ukhaxni siku tukataxaspatix. Mä sarawi amtaw utjikha ayllu qullanan, por ejemplo, aka naxa 27 de diciembre, ukhanxa 2017 en Limana, ukaru conferencia luraskatana, ukhapi Casa Consistorial, ukha con satasa, jilata Evo mä obra entreguir saratayna. Kun jupax satayna, sikupun thukt'apxat, sikupun thukt'apxat. Jilanaka, ayllu qullanan, jilanaka ni munapkatayna, naka tukupkiras ni kuna jilanakamp, kuna tuqiyachiñatapïksas. Ni munapkit, chamayninaka ya, tukapxasay. Cha qhipürta juyphintxi. Sikuxa juyphi jawsi. Janiw ukaxa allupachanxa tukatäkaspata. Juyphxaw chast, sum jawasas jilantaskas, ch'uqis may juyphi, ukar katjaspaxa ni marpachax mä kun. Uka qhanañcht'añaw wakisi wayna, jilanaka, ¿no? Tawaq kullakanaka, khitinakatix phusat, aka markanx, kunapachas phusxapxaki. No, may maltanaka apxarusipxi, hasta kun. Ni maxt'asxata. Chaq maxt'asxañasa, ¿no? Sí. Maxt'a, walikuni askist'istat kullak, ¿no? May uka maxt'anaka, uka sanq'anaka están, ¿no? Sanq'a. Ch'ulinaka. Exacto. No, uka ch'ulinaka apxarusisi hasta kunawsas phusxapxakiraki, jilata Sabinoxa qhanañcht'askistu jilanaka, kullakanaka, kun presidente sayxutaspana. ¿No? Ukhamatix phusasispaxa, mira, aka sikuxa juyphi jawsi sasaw qhanañcht'as. ¿Cómo? ¿No? A ver, kunanakamsa, a ver, yaqha, ukhamanaka utjaspachaw, ut utachapxa, ukax phusapxarakikiti, kunawsas utachasi, kun satañanakanxa, kun, a ver, ukanakatx mäk'itam qhanañcht'akiñäni jilat, jichhinaxani satañan jichha phusqsnati. ¿No? Amsasti inas pinkillunakax phusasirakchi, a ver, qhanañcht'askiñäni jilata Sabino. Satäwinakaru jila, phust'asitaxa janiw sikux, sino pinkillu, ukaw jawsxix awasir. Pinkillu jawasir jawsi, sikusti juyphi jawsxaraki. Ukhamäkipanxa, markanakasanxa uka saräwinakax utjiwa. Markanakasanxa, por ejemplo, janipi kunapachas tukakimskiti, janiw, pay jaljayaña walispa. Castellano, una cosa es lo ceremonial y otra cosa es lo folclórico. Ah, qhana. Qhana, ¿no? Ceremonialäkixa ukanxa, janipi kunapachas phusksnatix. Saräwini, thakini kunapachasa phust'äwis ukas suma utt'ayat. Thakix phuqhatäxi ukan. Pirqas pirqtaptatäx sañäni. Niw ukanx pantjatäkaspat, kutikipayatäkaspas kunascha. Akanakanxa folclorización, sañäni, ukhamax saräwinaka, kun warminakas phusintxi, kuna inaq, aliq, kuna frazadanakan jaquntatas phusantxapxaki, urasax kuna arkas qallantasxi, yasta kawkniris q'upharasxakis, ukhamaru, yasta kutikiptayatax folclorización, urasax kuna matrimonion hasta carnavalpachas phusantxapxakiw. Ukax ya folclorización, nanxay saräwipar phusqchita, ichkax, chiqpach uka jach'a sik kathapïtaxa, phusaskätax, mäkatjamatxay umakipaschitäx, ni mä ch'aqs alcohol mallt'ikätatix. Mäkatjamat umakipasït, yaqhipax todavía jaqukipasispaw, castellano no, desmayado. ¿No? Jaqukipasispa todavía. Ukapi katuqix uka ratu. Uka ratuwa pachas katuq phusäwi, uka ratu juman ajayumas katuqaraski, ukan chaninchas chixsañan, jaqthapix. Uka ratupi. Cha akanakan phusataxa, urasaxa yaqha, ka qhantu instrumentons kathap ukan phusantxapxarakiw. Aliq ka qhatunakan utjikwa sikunaks uks phusantxapxari. Nanakan, por ejemplo, kan kimsa medida utjix. Primera, segunda, tercera sañäni. Ukan tupuni. Tupun tupuni. Ukan janipi akaxa pentagrama khuchutäkitix ukax. Cha may pentagrama khuchutäki phust'xasatax yaqsur sarxix. Ni pachpar jaqthapxit. Chaka jinchur phusatäkixa, ukayrixa sumpi hasta puntuparu sarantay ukayrixa, niw jaqukipkisa kuna panthasïktams kunas. ¿Cómo jila? Jilata Sabino, muspayapxistawa jichha, jilanaka, kullakanakas khitinakatix uñt'asinikta. Muspañjamat janich jilanaka. Aka phusasanakaxa, aka jakañ saräwir takxatataya. No, juma yatxataniwayta jilata aka maestría en investigación científica. ¿Cómo? No, ukanxa kunsa yatichistux. No, aka yatiñasanakaxa, janis askïkaspan. Ah, no, esos son costumbres de tus abuelos, ukham yatichasi jichhakama. No, esos son de los indios, ukham. ¿Cómo? No, na amtasipunt. Habían aymaras, jiwaspach aymaranakaruw ukham arsuyistana. Sí, qullanas. Marka qullanas, ayllu qullanas, sasaskiw jilata Sabinoxa. Uka qullan pachpa aruw markap tuqin utjaski jilanak kullakanaka. No, qullasuyu, qullana. Janiw uksanak utjkiti, aka quta lakan utjarakikiw qullana, ukham ayllu. Khaysa pakajis uksanxa amuytanisun amtaskti. Utjarakikiw ayllu qullana. No. Aka phusañanakasa ajayur jaqtapita. A ver, uka tuqit kunjams qhanañcht'awarakis, kunjams aka yatisanakaxa, aka universidad, jumas yatichirirakiyata jilata Sabino, kamsapxis yatiqirinakas, kamsapxis yatichir masinakas, yatichir masinakax, ah, no, esto tiene que estar científicamente comprobado. Ay, ukhamanakay parlapxi. Janipunit mä comprobación científica aka musicología, aka phusasanakat utjkpach, kunjam sumaxa markachiriru chuymjt'awayasman, qhanañcht'awarakisman uka wayn tawaqunakaru jilata Sabino. Pä jaqu ukharaqat ayla. Mayaxa, khaysa Buenos Aires uksanawa jilanakaxa, si. Nanakax janiw argentinops, kuna americanosipsa, kuna europeosipsa, janiw khititas yatxapti, si. Jupanakax thakxa chhaqayasxapxataynapi, ni kawkhat jutats jupanak yatisxit. Castellano arun sañaspaxa, totalmente se han perdido, están en sed de identidad. Jiwasanakaxa kawkhat jutirïtansa, khitïtansa, kawkhar sarañän ukanakxa, sum yatisisktanxa. Arusankaski, saräwinakankaski, thuqüwinakankaskiw. Por ejemplo, jichha tiempoxa wiphal katthaptan. Primera bandera de nuestros pueblos, ayllunakasan banderanakapaxa, wiphalanakapaxa, janq'ütaynapi, janq'u. Ukapï thuqüwinakana, saräwinakana, janq'u wiphalpun katthapt'ataxa. Ukaw jiwasaruxa irpxaraspa sañäni. Ukxaru jaqxatañ munaraktxa mä aru. Aka universidad uksanakanxas sikt'ax utjix. Khitisi. Kamsasi. Chha, o sea, sañäni, nayay sistxa. Ukat sax, este, aka método científico ukan sixa, juman arumax janiw wakiskiti. Sañapaxa, yatxatatanak. Jan nas yatxatatäksti, ¿no? Nax yatxatatarakist, arujaxa, kuna yäqatañaparakï sañäni. Ukhampi aka método científico ukaxa, jach'a yatichäwinakanxa, mä ukaxa jiwasaruxa, jisk'acht'stuwa. Ukatpï mä uruxa mä yatxatatampiwa, ukana ch'axwasipkatän sañäni. A ver, aka ch'uñust janit producto científico ukakaspastas. Aka jilanaka primeronakaxa, horasax jani ch'uqi satañs yatipkchänti. Kunapachar ch'uñuchañächi uks yatipkän. Kast, kast ch'uqinak. Claro. Yast, inasax, horasax jan ch'uqpachanakas takipchi, sints pasjayapchi, yast, awasirum suqhuntayapchi, jan sum, qawqha marat ukax ch'uñurux purpachax. Jichha tiempo jiwastaki fácil akipï, ch'uq willt'añän, juyphi purpan, taksuñän, yast wañt'añän, imasxañän. Qutu jalsunin sas, ¿no? Pero nayrja jilanakataksti, primero jilanak sañän. Jupanaktakix una experimentación. Marata, marata, marata. Qawqha marat jaqwa ch'uñurux puripchix. Sañän, aka kunsatasa k'ispiñ luratkisay. K'ispiñu janixa jayump wakichitäkchitix, ¿no? Janiw azúcarampïkis, sino q'athawimpi. Chaqwa jilanakax yast pasjasipchi, q'illusmischi, janq'usmischi, jajuchis. Inas kuna phasampi yant'asipchi. Kunanakamp yast. Ukas kunarakïspas, ¿no? Experimentación. Laboratorion ukakxa yanapxarakchipa, mawk'itap yapt'añän, apaqt'añän, yast ukas walt'ixa sas. Entonces, achilanakasaxa, experimentación, ukxa jupanakaxa lurapxarakïna, ukat jichha tiempoxa ukpï apnaqasiraktani, o sea, ukat ukas janit producto científico ukakaspas, ukay, ¿no? Ukat jilanakampix sataxa, aka saräwinakas historia sañänixa, kawknïr yaqsut jutkixa, ukanakakiw qillqapxatayna. Jiwasanakasti, jichhaw thaqtapisiskañäni, jichhaw qillqasiskañäni. Qalltasktan. Inas jiwasan tukuykchiñäni. Wawanakas, allchhinakas, jupanakax tukuyxapxaspa. Jallalla jilata Sabino Chávez Mamani, jupampi aruskipt'ataski, kunxata jilanaka, kullakanaka, jupaxa khaysa ayllu qullana, ¿no? Khaysa marka Umanata, Italaki, jilpachas ukax, Italaki sikump ucht'ata kunjamtix jan ninkatas qhanañcht'aski jilata Sabinoxa, jach'a siku uka tuqitwa aruskipt'ataski. Kunjamsa aka jach'a siku saräwisa yatiñanakasa chikanchasiski aka yatiñasanakampi, saräwisanakampi. Muspañjamaw jilata Sabino, ¿no? Akanak yatxatasa juk'amp uñakipasa, nayrapachax aka kuna arutix anchita ist'asipktaxa, aymar aru sas ukham jichhür uñt'atakixi, ¿no? Inas qullan jaqi aru, ukhama. Qullan aru. Qullan aru, sí, ukhama sutinchaña wakischispan, jan inasa aymaräkchispan. Ukar pachpaw sapxän español jaqinaka, ukax diablon arupawa sasa. No, aka phusanak ist'asaxa, yasta kunawsati. Satanasan, no, ukax Satanasan ukax phusanakapawa sasa. Sí. Jani ukaxa, no, aka yatiñasanakaxa, ukhampi, ukarupi sapxix yaqhipachanakaxa, satanización sas sutinchapxi. Taqi kuna Satanasaruki tukuyxapxi. Aka saräwina, kunataki. Aka yatiñasanakaxa, aka achilasanakan, awichasanakan, aka jilata Sabino kuntï yatkixa, uka yatiñanakapaxa, janixa yäqatäñapäkchiti jilanak kullakanaka amuyaptati. Aka arusas jani yäqatäñapäkiti. Aka yatiñanak, aka phusanak, luräwisanakaxa, jisk'achatäñapächixay. Ukxay munapchixa, anqaxat jutirinaka jilanak kullakanaka. No, janis kuna yatiñanïksan, janis aruni kunjamtix ninkhatas jilata Sabino, jiwasa phuqhatäsktanay. No, phuqhatäsktan, uñt'asistan khitïktan, uk. Argentina nani ukhamäkit, sasaw jilata Sabinos qhanañcht'askaraki. Mayni jilata Grigori Apaza, ukham sutinipacha jichha saskarakiwa. En la actualidad, ¿qué sectores siguen fuertemente con el jach'a siku?, siw jilata Sabino. ¿No? Khitinakas jach'a sikumpix sartasipki amuyatamat. Aka ayllunakanakïpachat, jan uksa yaqhawanakan utjarakicha, a ver, kunjams yatxatatamarjama, amuykipatamarjama. Piruwa markars purt'arakta jilata Sabino, a ver, Piruwa markan utjarakiti, Argentinansa, a ver, kunjams qullanaka utjarakichixay. Argentinan jilanak kullakanak, Collas sutinakakixay jichhüru, ukham sutinikixapxi. ¿Cómo? No, Collas, ukhamakixapxi, ¿no? Ukata Collavino, uka arunakas utjaskaraki. Ay, uka tuqit mäkitam qhanañcht'askitiñäni jila. Nanakaxa utjiw mä jawira, such'i jawira sataw. Such'i jawira. Uka such'i nayrjaxa, such'ipi walirakïna. Uka such'i jawira sapxixa. Uka such'i jawiran lakan qamasirïpktxa. Ukanaka jichhapachanakax siku phust'asiri. Hasta Wila Qalata, sañäni aka Tajani ukhakam. Jupanakansti saräwipa uka phusanakax. Uka ayllunakax sañäni, qullana, kupi, taypi, sullka, lluphaqa, uka aynach lluphaqa, amsta lluphaqa uka jupanakax. Cha jichhapachanakaxa, janip ukakïxitix. Uka originario sañäni. Génesis, jupanakaw. Cha jichha tiemponaka, jichhapachanakax, jani ukanakakïxit. Tukxapxixa Escoma. Ka Pharajach'i uksanakan tukxapx, Carabuco tukxapxarakiw, por ejemplo, Cruzpata uksa jilanakax tuk, ka, este, qutalaka ka Dragón Dormido, uka jilanakas tukxapxarakiw. Cha jupanakaxay, kunjamtï na achilanakaxa sarayakänxa, ukarjamaw jupanakax sarasipkarak, jani pantjapkis kunas. Yaqhipa ujanpi pantjapxarakix. Por ejemplo, aka Achakachinxa tukapxiw, janiw uka sarar tukxapxit, yaqhakasti jupanakax maysaruw kutikipayxapxi. Khaysa Lima markanxa tukapxarakiw mä tropa utji, aka Universidad San Marcos de Lima, ukankirinaka, satawa Sicuris Mallkus 12 de mayo. Jupanakax tukapxarakipï, janip isxapxit jupanakaxa, kunjamtix achilanakax sarayapxänxa ukham. Munt'apxi ukhama sarayaskañ. Jani, pero ukhamar sarayxapxiti, pantjapxiw jupanakax. Khaysa Buenos Aires uksanakansa jutapxaraki, uka congreso uksanxa, utjarakïnpï mä jikthapïwi. Ukanxa peruanonakax phust'asipxi, argentinonakax, chileno, taqini phust'asipxi. Cha Boliviapanut janti sapakix na sikuwayt'at sarakchitan. Ukat mä chilenompï ukan tukt'asipta, uka chilenox sixa, ya, conmigo tocaremos, arkät nax, ya, na irrakit, esto ukan. Qhiparux peruanos, colombianos, taqpachanixa, aka jach'a sik phusäwimpi tukuyxapta. Qhartatxapta, congresox tukuyxchi, este, organizadoranaka. Anthapkaspas ukhamaxi. Anthapxapxi, este, ukampi tukuyxapta. Castellano sa, hemos cerrado con broche de oro. Ay, ¿cómo no ve? Ukhama, pero, ¿sabes? Kunas mä ukaxa chuymax usux, hermano. Yaqhip jilanakax janiw aka isinakxa, kunjamäkañapatix ukhap apnaqxapxiti. Mä yur aka Año Nuevo Andino Amazónico ukan uñjt, por ejemplo, mä, inas jumanaka thaqtapipxasmawa. Mä amawt'a sapxi jupanakax yatxatatanakaxa. Chiwchi ch'ullunipï mes pasanta. Nanakan utjchixay. Kuna ratos chiwchi ch'ulluchasiña, kuna ratos p'iqix ch'uqt'asiña, kuna ratos punchu, khitispa punchu. Kawknir punchu. Claro, kawknir punchus, kuna saminis, kuna. Chukat uñkat nast akan, kallaway, sars kallawayanakas, uka ch'ullus apnaqitis, nax ukham ch'ullunaysita, cha tiempo ukhampi. Yaqhipayast kuna ceremonianakaw yast phullunakan thathantat maysuxanakat uchantasxap. Janiw walir sarayxapxit. Ukatwa amuyapta nanaka jilanakampixa. Utjañapawa mä salvaguarda. Jilanakar sañäni, ist'asiñ muntati, ist'asim, pero aykham ist'asim jan pantjamti. Phust'añ muntat, phust'askama. Pero akawsat jakipax, ukarjam sarxaruy. Porque kuna jan wali isinakas isintasxapxani, peorasax chuy musayasirakiw, jila. Ukarjamaw amuyasipkta jilanakampi, kat k'achat k'achataw sarayapxa, chiqar chiqanchañän sasa. Jichha jilatax juma Sabino Chávez, jumaxa Ciencias de la Educación uksan yatxatirirakïtaw. Aka currículum, mä currículum regionalizado, currículum diversificado, ukhamaw utji currículum base ukata, sañän ukar chilltañataki. Ukanakanxa, markanakan, wawanakar yatichasispachati, utjäwinakan yatichasispachati, kuntï siskta, ukaxa, jamksaxa folclorización, ukaruki chharaxarutaski, ukakich ukham ch'amanchataski, kawkiwjitatsa qalltañaspan, a ver, tukuy arunakaman jilata Sabino. Aka 2017 ukan nanaka jach'añchäwir saltapta khaysa markaw munatana. Arkirinakaxa jutjarakïna, jani sapakïkatänta, sapax jani kamachañjamachis. Arkirinakax jutjäna, ukatan jach'añchapta, 2018, uka 2019, uka 2020 pandemia, jay sayt'xchix, ¿no? Exacto. Ukanxa wawanakaxa, janipï nayrjap inqasxapxän, punchucht'asiña, jil jisk'ay millanakas, phullump awayt'asiñkunak armasxapxän. Jichhapachanakaxa, jisk'a wawanakaw sik phusxatxi. Jichhapachanakaxa, jisk'a wawanakaw, punch jisk'at sawt'ayasxapxix. Ukax amuyayituxnaruxa, janis aliqak sartapkatäti, por lo menos mä transversalización curricular, sañän castellano arunxa, kuna matemática, lenguaje, sañänis estudios sociales, colegio, jupanak apasipkixa, mä materia transversal, jupanaka yatichirinaka jaqxatxapxixa jichhapachanakanxa, siku phusäwinakat. Yaqhip yatichirinaka sikt'apxitu, cha kunjams arxat'irist sas, yaqhipax sikt'apxarakit ukarus, este, qhanañcht'atarakïna, ukham jumanakax arxayt'apxäti, este, jichhapachanakax markawan, este, tantachäwinakanxa, jilanakampi hasta aruskipatapuniw, ukhamaw, ukhamaw, jilïr achilanakax uka ratupi amtasix, ukhampuniw saskirïna achilanakaxa, sas. Ukat urasax sapxarakitu, nayrja jaqïta, juma, uka tiyan, ukanak yattax, sas. Ukhamaw jila, mientras que universidad uksanakansti, folclorización ukaruk sarata. Janiwa chiqpach saräwiruxa amuy utjkiti. Jallalla jilata Sabino Chávez Mamani, jupampiw jichhürux aruskipt'awayäta, juk'ampisa aka jach'a siku tuqita. No, aka, este, juyphipacha, jistawayta juyphipacha. Sabinoxa. No, na aka jach'a musay tuqitat kunxa. Awtipach ukham jilpachaxa yatichawayapxarakit, no, ukax na tukusxani, no, ukatxa, yast yapuchpacharusa mantxapxarakiñäni. Jilanaka, kullakanaka, kunjamti ist'awayapxta, jilata Sabino Chávez, jupan arunakapata, saräwisanaka, thakhisanaka, yatiñasanaka, utjaskiwa. Kunakisanchitax kunjamtix nayawal amthapiña. Amthapisxaña. No, amthapisxaña. Amtayxaña. No, wawanakar amtayaña. Aka wilasankaskiya, chuymasankaskiya, taqi akanaka. Arusas, iras yaqhipachanaka, ya no hablo pues el, este, aymara, sas satakixay, ¿no? Jani jilanaka. Chuymasankaskiwa. No, aka wilasankaskiw taqi arusasa, saräwisasa, saphisasa, jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa aruskipt'awayapxtan jichhüruxa, jallallakïpanaya, jilanaka kullakanaka, inasa tukt'ayañataki, pututusti, saraki mayni jilata jiskt'asini, ukampi sarxañäni, sasina tukt'ayawañäni jilata Sabino. Walikiw. Españolanakaxa janipï skitix ya jumanakax apnaqasipxam sas. Jupanakax apnaqañax munapxapunirakchixay. Na akax, na aka taypinkapuniw, nayapuniw irpiriyax sas. Jupa sikurixa irpirinïchixay, castellanonx guía sataw. Kupi guía, ch'iqa guía. Ukarpi españolanakax nukhuntapxix mä pututero. Cha jupaw irpnaqanix, jupaw irptanix sas. Sañäni ukaxa periodo colonial, ukhanpi jupanaka ukar nukhuntapxi pututerorux. Chachapachaxa pututerorux yast uka taypinqhi. Ni, no cochata qaspas, kunas saräwin thakhiri saphinta taxi pututir chhur. Putut aski. Putut aski. Pututero ya está anuncios todavía, avisar como, sañan, anchita wallpakay phusasitaski, pututu jalakipi ukhan, ya está, sañani, luribay duras, phustasin luribay duras, ya está, qallantapxi ukham. Pachuka taypin qhichhapachanaka. Ukhama jilata Sabino, jallalla. Jallalla. Jilanaka, kullakanaka, mayansa aruskipt'askañani chullpanakat, jilata Sabino. Walikiw. Chullpanakata, ukhamaraki uka Qhapaq Ñan, thakhinaka uksanakan, walja markanakan utjaski, taqi ukanakata amuykipt'asipkañani jilanaka, kullakanaka, jikisiñkamapan, jallalla jilanaka, kullakanaka, munasiñas utjakpan, amuyasanaka, amthapiñas utjakpan, arusa, arsuñasa utjakpan, taqi tuqinsa. Jallalla, sarawayxañani. Jallalla jila, jallalla.